अक्कुन एन बाबा ती मेनोन। चिलम पोखर। अच्छा, चिलम पोखर हाँ। अक्कुन पद्दा नू? हाँ, चिलम पोखर, चिलम पोखर, पोखर। चिलम। तो अक्कुन बाबा से भेंटारकम, तो अक्कुन मेनोन, एकासे रई, हुर्मी चीज, व्यवस्था गुट्ठी एकासे रई, 15 साल तक चमरा की सरकार नू, विधायका नू, तो जय धर्म बाबा। जय धर्म। एन्देर नाम रई बाबा ने? विष्णु राम। विष्णु, एका पद्दा रई? चिलम पोखर। चिलम पोखर। दरदाग पड़ारई तो, टोला हके। अच्छा, दरदाग टोला। पड़ार, अच्छा। हाँ, उल्टा दिम होके। मुरु कोड़ा नू रई एकदम। हाँ, कोड़ा नू रई दिम तो। अब पिपरा बनारी, पिपरा टोला अम्बे तले इजगो कोस भीर बरना पड़ारई। चाय बना थोड़ा। अब गा सुबिस्ता मंजा केरा, इसन पुल बनचा केरा मइय्याँ, तले सुबिस्ता मंजा केरा, इजु काला बरआ गे का मला। अच्छा, हाँ। तो एकासे अक्कुन व्यवस्था गुट्ठी रई बाबा, चमरा लिन की इजगो मेना, एन तेंगा चाहदन मइय्याँ। अरे, ई हन्नी जितनर कानर, तले गे एन्दरन इजगो आलर ने एरोर, हाँ, धरनर चिअनर राँची। राँची गुमला। हाँ। हाँ। अरे रामा, एरनो ने एन्दरी मुसीबत गुट्ठी बरओ। हाँ, नीम खे ऐसे है उज्जै कोनो हन्नी गुमला। पहले इदई विधायक नू ईस रहचस हन्नी, राम राम मंजस केरस का मला। चंद्रेश उराँव। चंद्रेश। हाँ, रंगेता चंद्रेश उराँव। चंद्रेश उराँव। हाँ, भगनम लग्गा लियस। अच्छा, हाँ। आस हूँ, आस बहुत नंज इरियस, लेकिन आस ही खतर कातिया ने राड़ी का ने दिन बना लिया है का मला। तो चमरा दादा के इन बालगन के एकासे नलख नंजका रअनर इसन, एकाला इसन बरचकर दादा इसके ना। मल्ला बरच मल्ला। मल्ला बरच। ऐसा हॉस्पिटल गुट्ठी नीम एरा उंकर बा है, कभी चमरा दादा एन गा ओंघोन ईरकादन बाबू। एन्दर गे कि भगत भगत मना लिकम खने पचपड़वा नू पूजा नना केरका रहचकम, अन्नु पूरा घेरा नंजका रहचकम। अन्नु बरचका रहचस, अन्नु खूब बिचकम नलकम। अन्नु ईरका रअदन तले गा, अन्नु गा निम्हा उमेरम रहचा अब गा काजिन। हाँ, हाँ। तो आस हूँ आंदोलन नंजस बढ़िया दव लेकन, एम विश्वास नंजकम पूरा समाज, कि चल कम से कम समाज तो अक्कु जला बाबू, एन हूँ बादन मला। आसी चलते में विश्वास तल ती मल रअदत नाम होता, हाँ। लेकिन जैसे आसिन तइकम बहोय, शुरुआत नू बढ़िया रहचस, पीछे एन्दरा मंजासी। मतलब आस गे सोच विचार जमा खतम मंजा केरा। एम कई बार आस ती भेंट नना गे प्रयास नंजकम केरकम, आस गने मेन्ना गे प्रयास नंजकम। कभी एम्है ती भेंट नना गे प्रयास मा नंजस। हमेशा गेच्छा गेच्छा मनते रह केरा। तो एम सोचकम कि भाई समाज निंगन कमचा, एन्ने कोहाँ ओहदा नू ओक्ताचा, और इन्ना नीन समाजन नजरअंदाज नना लक्कदय। तो भाई नीन समाजन का सौदा नना हेलरकदय। हाँ, तो एकासे निमन, विश्वास निंगन फिर से ननोम एम। आंगे से समाज तरती एम तय नंजकम, पूरे समाज तरती मिलरकम कि जगरनाथ दास गे टिकट होआ गे प्रयास नंजकम, मा ख़क्खरा। अन्नु एम प्रयास नंजकम कि भाई चलो मा ख़क्खरा तो निर्दलीय नू चोना रई। निर्दलीय लड़ना रई, समाजन जागरूक नन्ना रई। तब का। समाज नू लड़ना भिड़ना बेसे आल गे जरूरत रई बा। अक्कु ता बेड़ा नू जो नमा गे जरूरत पड़री, कभी-कभी रोड में इत्ता गे। कभी-कभी जरूरत पड़री सदन गुट्ठी आवाज उठाबआ गे। तो अन्ने बेसे चमरा दास गे कभी मेना गे, नमा गे मा ख़क्खरा। अब मा ख़क्खरा ई बेड़ा नू, एम घोखदम कि भाई एम्है नेता हकदस। लेकिन एम्है कत्थन उइय्या गे आस काला पोल्लादस आस। काला पोल्ला, अंड़सा पोल्लादस। क्षेत्र नू अंड़सा पोल्लादस कि भाई इस्ता समस्या एन्दरा रई, दुख तकलीफ आलर ही एन्दरा, एन्दर गे कमनर आलर, दुख तकलीफ गे। हाँ, हाँ, हाँ। एन्दरिम समस्या मंजा केरा अदी गे समाधान नना गे आस राँची नू कादस कि ओक्कदस चिदस। इसन एन्दरा समस्या मना लक्की रई मा गे, कोई अदिन ज्ञान गिनती मल्ला। अदिन जो बादन बाबू, का मला। ई जो पट्ठा रई निरासी, करचा, बोड़हा, जमटी, कटिया, हाँ, टेम्बर करचा, हरैया, अतरा करचा, इतानिम है दरदार, चिलम पोखर, चोरका खाड़, अतरा जोभीपाट, गुरदरी, एका उल्ला हूँ दर्शन मा मनयास। मा, मा, मा। एन्ने ने सुदूर क्षेत्र ने कुद्दा कुद्दा केरा दम तो आलर एन्दा परेशान ती जुझा लक्कनर। लेकिन आर गे ना रोड गे सुविधा रई, ना अम्मे गे सुविधा रई, बहुत तरह की समस्या रई। ना हॉस्पिटल दवाई गे सुविधा रई, ना स्कूल कॉलेज गे ढंग की सुविधा रई। तो भाई, एमा गे एन्दरा चाहिए, सुविधा चाहिए। हाँ, सुविधा चाहिए, हाँ। सुविधा गे नाम चुनता था। नाम अदिन मा बिद्दत बाबू, मने तो लेकिन अक्कुन गेच्छा नमा गे सुविधा मल ख़क्खरा लक्की रई, तो एका उल्ला ख़क्खरो। एकासे नाम विकास नाम। एकासे नम्है बरनी वाला नू खद्दा खरर परदोर और ई चीजन अख़ोर, सिखरोर, एरोर। तो यह सब बात रई बा, यह सब बात लेके एम पूरा समाज ता आलर कुद्दा लक्कदम। हाँ, ठीक, ठीक। और पूरे इलाका में एम कुद्दा कुद्दा की आलरिन खोड़आ गे प्रयास नना लक्कदम। बाकी विचार नन्ना अपना हके। अपना हके, हाँ। एम अपील ननादम कि भाई नीम अख़ा। अख़ा एकासे। हाँ, एमन वोट चाही मा बआ लक्कदम। हाँ, हाँ, अख़ा खाली एकासे। एमा आप रे इन्नुम वोट चाहे मा बआ लक्कदम। हाँ, हाँ। अदिन मा बअदन बेटा। निम अख़ा, कि जचआ, परख़ा। इन्नुम चिआ हूँ मा बअदन। हाँ, जचआ परख़ा कि एकाबेसे आलारिन तैना रई, ने लड़ा ओंगोर समाज ता कत्थन, ने उठाबआ ओंगोर सदन नू, ने लड़ा ओंगोर असन, मतलब, वो नम्है कत्था लेकर के आरिन एरा। अन्ने चेहरा बेद्दा। चेहरा बेद्दा, 15 गो रअनर तो 15 गो थोड़े वोट चिअना रई। मला। जितोर एके गो। तो जितना बेसे आलर नियर और नारी। चिअना रई का ओन्टे क्लास के मा चिअना रई। चिअना रई, ओन्टे क्लास के चिअना रई। जो नना ओंगोर ई सब नना। गहो। तो इबड़ा गे एम बहोय उल्ला माख़ा अक्कुन नंजकदम और कुद्दा लक्कदम हर अड्डा। और हर अड्डा ती एम मतलब कलेक्ट नना लक्कदम आलर ही विचार एकासे रई, पद्दा नू, टोला नू समस्या एकासे रई, है ना? तो जब तक एम पद्दा गुट्ठी मा कालोम तो एकासे अख़ा ओंगोम। एकासे अख़ा ओंगोम, कालोम। हाँ। औंगे एम पद्दा पद्दा, टोला टोला कुद्दा हेलरकदम, होरमी अड्डा चमरा दासिन केबनर। हाँ, होरमी अड्डा केबनर आसिन। एन हूँ, कितना दिन मेन रई। एन हूँ एम शिकायत मा नन्दम। एन हूँ जु दू बात अक्कुन बाचकन चिचकन तो मा। अदिन बादर कि एम शिकायत मा नना लक्कदम। जे रई, उ तो मतलब आलर जो आसी प्रभाव ती एरियर आर शिकायत नन्नर। इन्ना ही बेड़ा नू आर एम शिकायत तेंगनर, एन्ने नंजस, अन्ने नंजस। एम गा भाई कुद्दा लक्कदम तो एमा गे मेना गे ख़क्खरई। एमा ती मेननर कि तो भाई, एम 15 साल नू मेना कि 15 साल नू 15 पचे 75 करोड़ रुपया। हाँ, हाँ, हाँ। चमरा ददस के ख़क्खरा विकास नना गे, तो 75 करोड़ रुपया एकसन एकसन खर्चा नंजस, एन्दरा एन्दरा कमचस। एका हाँ, का क्षेत्र विकास नंजस। बात आदिम होके, ओन साल नू 5 करोड़ बरई, तो 15 साल नू 75 करोड़ मंजा मला? हाँ, हाँ, तब? 15 पचे 75। हैं? हाँ। ते एन्देर नंजस बा? तो एन्ने सब समस्या बरआ लक्की रई। 45 करोड़ रुपया नीन समाज गे विकास नना गे ख़क्खरा निमा गे, ई कोहाँ राजिन विकास नना गे, क्षेत्रन विकास नना गे, तो नीन एकसन ख़न्दर करा दे। तो आलर गे इन्ना मेनोर मला बहोय। हाँ, जरूर। इन्ना बुड़बक मल्ला ना भाई समाज। इन्ना मला। पढ़चर लिखचर की होशियार मंजर केरर। आगे मला। मेनोर, हाँ। निमा निम भगवा गुट्ठी चोथा चोथा गोहला उइता आलिकम। ये एमा गे खुद याद रई, ये मत कदम, हैं? लेकिन अक्कु तो बेड़ा बदलारा। हाँ, बेड़ा बदलारा। अक्कुन होरमर पढ़ा लक्कदम, हाँ, तब? तुड़ा बच्चा लक्कदम, तो होरमर गे होश और होशियार गुने मला बेटा। एम बुड़बक बंस करदम अक्कुन। हाँ, हाँ। और तो आदि निम्हा लेखा समस्या रहचका मला होले गा अक्कुन एम बदन। लिखिस का? आदि निम, एम प्रयास ननादम बहोय कि सही आलन चुनना रई, सही अड्डा नू तैना रई, ताकि, तैना रई। नम्है होरमी चीज सुविधा का। सुबिस्ता मनो। हाँ, हाँ। अदिगे एम प्रयास नना लक्कदम। मने नमा गे मला, मने अगला नम्है नात नतगुर गे, कि ख़द्द ख़र्रा गे। हो। एन हूँ होरमी इन्दम सुबिस्ता सोचना मनो। बस। तो? हाँ। हाँ। ठीक रई बहोय। और तनिकुन एमा और कुद्दना रई इतरा ई पूरे पट्ठा नू कुन भेटारना रई, एम समस्या कलेक्ट नना लक्कदम, कि आलर गे एन्दरा एन्दरा समस्या। इदिन इन्नम हन्नी हरैया तर बरचका चर। अच्छा, अच्छा, हरैया तरती बरचका चर, हाँ। हाँ, हाँ। तो सही बात कचका में एम इम। हाँ, हाँ, बरचका चर। असानिम भेटारकन तो हाँ, हन्नी इट्री एन्देर एन्देर नाम बरचका। अथा तम्बासिन एन्देर बेसे का नाम है। अच्छा, अच्छा। पंपुसिन एन्देर नाम है। अच्छा, अच्छा, आई बरतिया तंगदस, बरतिया तंगदस। अच्छा, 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 अच्छा। बरतिया तंगदस। ओन्दा, इबड़ान उइके रखे। और होरमन तेंगना रई बहोय? हाँ, हाँ, हाँ। ई कत्थन होरमन तेंगना रई। सगरे कुद्दियर बाबू बिड़ा ती कुद्दियर। हाँ।